الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Тахан вайна хьатӀакхоачаш латтар еза йолча хана ха я. Дала ший Къуръан чу белгалдаьхача беттех хьурма беттех да шоай хьурмат лораде дезаш. Шийна чухь Даьла Элчанас, عليه الصلاة والسلام, лерхӀам баь цу бетташта, беттех бутт ба. Пайхамарас, عليه الصلاة والسلام, цхьа белгала кераста нах шийца цхьана хьатӀабаьхка, тӀом баь, иштта болх ца хилча, цу бетташкахьа гӀазотах тӀехьа Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, юхабетталуш, Элчанас хьурмат лорадеш беттанех бутт ба вайна хӀанз хьатӀабоагӀар, Раджаб бутт. ТӀаккха дукха къамаьлашкахьа а Даьла Элчанас кхоабаш долча дукхагӀа долча мархех марха, цу Раджаб бетта кхоабар цо, парз мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, дӀахо цо дукхагӀа кхоабаш дола марха, цу Раджаб бетта кхоабар аьнна, цхьадолаш долча къамаьлагахьа Раджаба цкъаза беррига кхоабар цо аьнна белгалбаьккха беттех бутт ба Раджаб бутт. ТӀаккха тахан моллагӀа а еза ханаш хьатӀайоагӀача хана вайна ха деза цу еза ханашка вай даь долаш дола Ӏибадат, моллагӀа вай даь долаш дола дика Дала совдоаккхалга. ТӀаккха тахан вайна дика хетар хьаийдеш, вайна во хетар хьа ца эцаш хила йиш мичай, иштта саго даь долаш дола во хӀама а, цу мо йолча езача ханашкахьа кхыча хана даьчул вогӀа долга кхетадеш хила деза бусалба нах. Кхетадеш хила беза бусалба нах. ТӀаккха из, валлахӀи, из Раджаб бутт беце а, моллагӀча хана чухь саго марха кхабар а, цу мархаца йола Ӏибадат а, из марха кхабар Ӏибадат а, Дала деза лаьрхӀача Ӏибадатех Ӏибадат да из. Пайхамарас, Адама тӀехьенна хьа мел еш йола Ӏамал, كل عمل ابن آدم له إلا الصيام, саго хьа мел еш йола Ӏамал шийна я, цун марха да мел доацар. فإنه لي وأنا أجزي به. Из марха са да шоана, цох бекхам аз айса лургба шоана, аьнна, иштта Дала саго мел деча Ӏибадаташта юкъера из марха хержад цо, хӀана цу мархагахьа наха моттийтар, рияъ аьле оал цох, наха моттийтар цунга дасандаь, къайла долаш дола Ӏибадат из доландаь, дӀа маьждиге вахар, хьажцӀа вахар, иштта наха бӀаргагуш, наха дувцаргдарий хьо, аьнна, саго сатувсаш, Ӏибадатагахьа из хила тарлундаь, иштта саго из нигат хила тарлундаь, а ер марха кхоабаш вола саг из къайла дола Ӏибадат доландаь, Далла дукха дийзача Ӏибадатех Ӏибадат да из марха. МоллагӀа а хьона моттийтар тӀа ца доаладеш йола Ӏамал, из Далла дукха езаш Ӏамалех Ӏамал я. Цудухьа вай Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, Маккара Мадинате дӀавенача хана, цига вай Пайхамарга ладувгӀа бахаш дукхагӀа нах белгалдаьккха, Пайхамара эггара хьалха оалаш долча дешашта юкъе дош дар, царех цхьа дош, ламаз деш хилалаш, нах бийша бадаш хана, аьнна, вай Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, Ӏийкъе гӀотташ яхар маӀан да цун. ХӀана, эггара чӀоагӀа саг масса а дунен чу белханах, наьха бӀаргех, нах бӀарахьажарах, нахаца цхьана вӀаши эр доацаш, ше цхьаь виса а виса, ше АллахӀаца цхьана, из цхьаь виса а виса. Цо из ламаз деш, дуӀаш деннадаь, из деза хилар белгалдоаккхаш, عليه الصلاة والسلام, вай Элчано из вайна белгалдаьккхад. Цудухьа каста вайна хьакхоачар, ер, хӀанз хьахинна болаш бар, ер декабрь бутт дӀабаьлча вайна хьахулаш бар, Раджаб бутт ба хьалхарча деношкахьа, январь бетта хьалхарча деношкахьа из хьахул, из первого числа, цхьа ди хьалха хила тарлу. Иштта болх ба цу марханагӀа, цу Раджаб беттанагӀа вайга яхар жайно. ТӀаккха тахан моллагӀа еза ха хьатӀайоагӀача хана саг кийчле веза, ший нигат тоадаь, ший Ӏамал тоаяь, нахаца долаш дола оагӀув тоаяь. ТӀаккха тахан цу езача хана хьатӀадоагӀаш йола, цу езача хана саго хьадича эггара дезагӀа долаш, Дала цунна цу духьала маьл лу болча хӀаманех хӀама да нах вӀаший къинтӀера бовлар, наха шоай довнаш дитар, наха шоай байнах къинтӀера баьнна, боабаь нах шоай пхьенаш дитар. Из дезагӀа долча Ӏибадатех да, валлахӀи, еза хана чухь деце а, моллагӀча хана чухь из со дар а, боккха маьл болаш дезача Ӏибадатех Ӏибадат да. Вай Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший сахьихь долаш долча хьадиса чухь белгалдаьккхад. Ӏубадат бин Самита дийца хьадис да-кх из, «سمعت رسول الله», Даьла Элчанца оалаш хезар сона, аьнна, белгалдаьккхар цо. «ما من رجل», моллагӀа волаш вола къонах, «يجرح», шийна цхьа човнаш яьй цунна, вӀаший герзаца а дале, вӀашагӀ латарца а дале, шийна човнаш яь, «في جسده», ший дегӀагахь. Цул тӀехьагӀа, «فيتصدق بها», къинтӀера ваьнна, из шийна даь долаш дола халахетар, из шийна яь йолаш йола чов йитай цо, «إلا كفر الله تبارك وتعالى عنه مثل ما تصدق به». Из къинтӀера ваьнна цо дитар, цу йитача човна боараме Веза-Воккха волча Дала цу сага маьл язбеш, мара из дов цо дутаргдац цунна, аьнна, белгалдаьккхад. ТӀаккха тахан ше моллагӀа волаш вола саг, бусалба нах вӀаший Дала вежарий баь, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Веза хинна волча Дала ялсмала чухь ший-ший моттигаш бусалба наха кийчъяь, царца цхьана вай ираз эца дезаш, цу ялсмала чухь вай хила дезаш белханех болх ба. Пайхамара, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна, ший цхьан дувцаргахь белгалдаьккхад: кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цу Веза-Воккха волча Далла хьалхашка ши лай оттаргва, цу шиннех цхьанне аргда: «Веза-Воккха вола Даьла, укх саго сона зулам даьд, моллагӀа а цунна ца дезаш дола хӀама даьд цо дунен чухь. Веза Даьла, са хьакъ хьадеха деза Ӏа укхангара». Цо аьлча: «Вокхунга дӀале укхун хьакъ, нагахьа санна хьай дале дика дӀале», аьлча: «Веза Даьла, иштта цхьацца наха зуламаш деш, гӀийбаташ дале, е човнаш яр дале, е нах боабар дале, наха юкъе мотт беттар дале, цхьацца зуламаш деш, болх нийсбеннаб сона, са мел долаш дола хӀама дӀаийца дика долаш вац со укхун дӀале», аьлча: «ТӀаккха са мо дӀадахьа деза укхо». Цо аьлча, цу шиннех цаӀ кӀалвиса волаш вола саг гӀайгӀане хилча, Дала цу шиннех хӀама дӀадехаш волчунга аргда: «Из хьай ши бӀарг хьаллакхал лакхе», аьнна. Из хьалура хьежача, адамий хьаькъало хьалоацаргйоацача тайпара чӀоагӀа хоза гӀалаш бӀаргагургья цунна, тоабан боахам бӀаргагургба цунна. «Веза-Воккха вола Даьла, ма чӀоагӀа хоза хӀама да-кх ер, фуд ер, хьанна кийчдаьд ер?» аьлча: «Ер моллагӀа укхун мах хьабала низ болчунна Дала кийчдаьд, аз кийчдаьд ер», аьнна, Дала оалийтаргда цу сагага. Веза хинна вола Даьла, тахан баха моттиг йоацаш хьайра болаш бола нах, наьха хьакъ дӀадала йиш йоацаш кӀалбисача наха мишта дӀаболалургба укхун мах, ер боккха мах болаш хӀама хургья, цо аьлча: «Нагахьа санна хьай бусалба вешийна хьо къинтӀера вале, хьайна цо даь долаш дола халахетар, хьайна цо яь йолаш йола чов Ӏа юте, хьона кийчдаьд-кх из», аьнна, иштта Веза-Воккха волча Дала аргда, аьнна, белгалдаьккхад. ТӀаккха тахан къинтӀера ваьнна вола саг, кхоана къематдийнахьа Веза-Воккха волча Дала кийчдаьр доккхий дикаш да. Вай Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, из вайна хьабелгалдаьккхад, белгалдаьккхадац из Элчано духхьал хьа а дувцаш. Даьла Элчано ше ший дегӀаца из хьа а деш, хьа а оалаш вайна белгалдаьккхад. Вай массанена а Пайхамар вай белгалвоаккхача хана, цу Пайхамара леладаь долаш дола хӀама вай белгалдоаккхача хана, вайна дукха гучадоал Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, ше мел чӀоагӀа наха къинтӀера вийнав, цо мел чӀоагӀа наха шийна даь долаш дола халахетараш дитад. Эггара аттагӀа Пайхамар ТӀаиф метте ваха, цигара ше чувоагӀача хана, яха дувцар да из. Цига Пайхамар цар эккхаваь, човхаваь, човнаш яь дегӀа, ший царна Зайд мара саг воацаш, из воагӀача хана, Дала малейк Ӏодоссадаь, Жабраил малейко, ер малейк да, лоамаш тӀадилла малейк да ер. Ӏа аьнна долаш дола хӀама цу хьона зе деш наха Дала хьадергдолаш хьадайта да ер. Цига аьлча, дуӀа де, дуӀа де мара кхы хӀама дезац хьона. Хьай кулгаш хьалаьце, дуӀа де, хӀай Даьла элча, аьлча, Веза-Воккха вола Даьла, хӀама ховш бац хьона цу наха нийсбе ераш, аьнна да Пайхамара даь долаш дола дуӀа. Царна Ӏазап дехаш дуӀа даь дац цо. Юхера Пайхамарга иштта хьайна халахетар дича, иштта хьайна халахетар дича, хӀана битар Ӏа уж, Ӏазап ца луш, аьлча, царна тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенах цхьа бусалба саг хьавалар доккха хӀама да, цох сатувсаш дар аз, аьнна Пайхамара. Иштта ший кӀаьда-мерза хиннав вай Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, наха царна. ТӀаккха вайга хьаоалаш ший кхадар леладеш хиннавац Пайхамара. Вайга хьаоалаш дикадар, из дикадар ше хьадеш, ший дегӀа царна хьахьокхаш, белгалдаьккхад цо. وعن رجل من أصحاب رسول الله, Даьла элчан асхьабаца цхьан къонахчох дийцад, хьасан долаш дола хьадис да ер, цо аьлар: من أصيب بشيء في جسده, моллагӀа а ший дегӀагахьа цхьа гӀайгӀа, бала саго кхоачаваь волаш вола саг. فتركه لله, Даьла духьа шийна даь долаш дола халахетар, чов, низ шийна моллагӀа даь долаш дола хӀама дита волаш вола саг, كان كفارة له, цун къинош дӀадоахаш. Цун гӀалатонаш дӀадоахаш да шоана из, аьнна, Даьла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, белгалдаьккхар къинтӀера валарах. Ӏабдуррахьман бин Ӏавфа дийца хьадис да, ер сахьихь долаш долча хьадиса хьадис да, къала, цо аьлар: кхо хӀама да шоана, аьнна, аьлар цо, элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, аз шийна тӀехьа дувцане, дув буаш, чӀоагӀонцане аз шоана чӀоагӀо еш, кхо хӀама да шоана, из аз цу дув буаш шоана чӀоагӀо еча, са дукъ ара хургбоацаш. МалагӀаш да уж? لا ينقص مال من صدقة فتصدقوا. Оаш дӀалуш долаш дола сагӀано шун рузкъанах мискъал зарратал хӀама эшадича совдаккхар мара. Цу тӀехьа дув ба йиш йолаш ва со, аьлар элчано. ولا يعفو عبد عن مظلمة, шийна даь долаш дола зулама саг къинтӀера варг ма вац, إلا زاده الله بها عزا يوم القيامة. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа веза хинна волча Дала къематдийнахьа из везавеш мара, везаленгахьа соввоаккхаш мара. ولا يفتح عبد باب مسألة, хӀама деха, сагӀа деха аьнна саг араварг ма вац, إلا فتح الله عليه باب الفقر, къел-наӀар Дала цунна хьаеллаш мара, сагӀа деха саг ара ма варгвац, цу кхаь хӀамах чӀоагӀо е йиш йолаш ва со, аьнна. ТӀаккха ер тахан ер сагӀа далар яхаш дола, сагӀа дехар яхачох нийса кхетаде деза наха. Ер да ший болх бе аьттув болашехь, ший мекъала дале, из болх ца бе дале, арабаьнна сагӀа дехар да ер. Цига денз да цхьа доккхий декхараш хьерча, е пхьа дӀабала безаш, шариӀата из хьа гӀалат ваьнна, хьа ца ховш, Ӏа саг вийначул тӀехьагӀа тайпан дӀаяха хьожабе, из пхьа иштта хьагулдеме из дой, цу мо цхьа доккха декхарал ваха, из дӀадала аьттув боацаш, новкъостал де яхаш вола саг вац ер, ер ший даиман волавенна, сагӀа дехаш араваьнна лелаш вола сагах саг ва укхаза вувцар. Из вай нийса кхетаде дезаш да. Из араваьлча, хӀара цо сагӀа мел дехача хана Дала къелгахьа соввоаккхар мара, дӀахо цо дехаш долча сагӀаргахьа беркат дергдац аьнна яха маӀан да цох. Иштта болх ба укх къинтӀера валарах вайна хоттаденнар. Цудухьа хьатӀайоагӀаш йола еза ханаш дагара лаьца, вай дохкаш дола пхьенаш, вай довнаш, вай дӀадаьхача, Дала вайна цудухьала боккха маьл лу болаш болх ба. Аби Кабшата дийца хьадис да, цо йоах: سمع رسول الله, Даьла элчано из оалаш хезар сона, кхо хӀама да шоана, аьнна, аьлар цо, ший чӀоагӀо еш. Ер хьалхара вай белгалдаьккха хьадис белгалдоаккхаш да. Оаш дӀалуш дола сагӀано шун рузкъанах хӀама эшадича. Оаш дита долаш долча зуламо, шоашта даь долаш дола моллагӀа зуламо, оаш дите, Веза-Воккха волча Дала хьо соввоаккхаш мара, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа. Къематдийнахьа везаленгахьа хьо соввоаккхаш мара. СагӀа деха саг араварг ма вац шоана, къелгахьа соввоаккхаш мара, аьнна, тхьовра белгалдаьккха долаш дола хьадиса чухь кхы а белгалдоаккхаш да ер. Аби ХӀурайрата дийца долаш дола хьадис да, Муслима хьадис да ер, сахьихь долаш дола хьадис да, أن رسول الله قال: ما نقصت صدقة من مال, ший рузкъанах хӀама эшаш дац сагӀано. وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. Веза-воккха волча Дала хьо къинтӀера ваьлча, везалгахьа мара, хьо сийлалгахьа мара совваккхаргвац хьона. وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. Шух цаӀ Даьла духьа ӀотаӀарг ма вац хьона, моллагӀа наха царна хӀама нийсденна цунна. Ший бакъ вале а, дика да, оаш яхар да шоана, шо бакъ да, со харц ва, е со къинтӀера воал шоана, мичча беса дале а, аьнна, курал ший дегӀацара дӀа а яьккха, из ӀотаӀе, Веза-воккха волча Дала хьалъайвеш мара. Цудухьа Элчано, عليه الصلاة والسلام, шух моллагӀа волаш вола саг Ӏуйранга ваьлча, Веза-воккха волча Дала ши малейк оттаду шоана цунна, цу сага дегӀа ши муш тесса, ши тӀерг тесса. Веза-воккха волча Дала оал цу малейкага: нагахьа санна из саг кура ваьнна, лакха ваьнна, хьалъайвала из гӀерташ вале, лохе латтача малейкага оал: хьай муш Ӏоозабе, ӀотоӀаве из, аьнна. Нагахьа санна наха ӀотаӀа-ӀотаӀа, курал йоацаш, ший дегӀа курал дӀа а яьккха, из гордость хӀама да-кх вай цох. Нагахьа санна из саг ӀотаӀе, Веза-воккха волча Дала лакхера малейкага оал: хьай тӀерг хьалъозе, хьалъайве из, аьнна. Иштта Дала белгалдоаккх вай ӀотаӀача, вай таьӀа хилар, вай къинтӀера далар. Тахан мел а вай из пхьа лийха, нагахьа санна ший даь долаш дола хӀама цӀадена вай хуле, цкъа, шозза, кхозза, иттазза, пхийттазза наха дийхьа, Даьллахь, ший хӀама цӀадера цо, къонах саг ва-кх из, дӀанийсдир цо, ший хӀама цӀадаь саг хилар-кх из, аьнна, кӀезига дийца-дийца дӀадода из, цул дикагӀа да цунна даиман Веза-воккха волча Далла гарга, Дала цунна хоржаш йола моттиг е езагӀа йолаш йола моттиг. Ӏабдуллахь бин Ӏамра дийцад, цо аьлар: «ارحموا, вӀаший къахетаме хилалаш, вӀаший къахетам беш хилалаш, ترحموا, Дала къахетам бергба шух. واغفروا, вӀаший къинтӀера долаш, гешт деш хилалаш, يغفر لكم, Дала гешт дергда шух», аьнна. ТӀаккха чӀоагӀа къамаьл да из тахан: хьо къинтӀера вале, Даьла къинтӀера варгва хьона, Ӏа гешт дой, Дала гешт дергда хьона, Ӏа къахетам бой, Дала къахетам бергба хьох яхар, тахан бусалба наха боккха кхы а болаш, белханах болх ба из. Цхьан риваятагахь, из хьадис белгалдоаккхаш, белгалдаьккхад из мо къамаьл. Цо йоах: «من لا يرحم الناس, наха царна къахетаме воацар, لا يرحمه الله, Дала къахетам бергбац цох. ومن لم يغفر, ший къинтӀера волаш гешт деш воацар, لا يغفر له, Дала цох гешт дергдац шоана», аьнна, белгалдаьккха из къамаьл да. Кхо хӀама да вайна белгалдаьккха, Ӏаьлас дийца хьадис да-кх ер. Даьла Элчан тура тӀа, туре бетта тӀа аьнна доагӀа, Даьла Элчан тура тӀа яздаь бӀаргадайра сона: фу, къинтӀера валалахь хьайна зулам даьчоа, хотталахь хьайх хаьдар, ийгӀа хьайх, дӀа ийгӀа хьайх, дӀахаьда волаш вола саг хьахотталахь. Ва хьайна во даьчоа, وأحسن إلى من أساء إليك, хьайна во даь волаш волча сага дика делахь. وقل الحق, бакъдар алалахь, ولو على نفسك, хьай дегӀа тӀа из дале а, бакъдар оалаш хилалахь, аьнна, Даьла Элчан тура тӀа яздаь дар сона из, аьнна, Пайхамара асхьабаша белгалдаьккхад. ТӀаккха тахан вай Пайхамара из къамаьл хьадувцаш хилча, ший дегӀаца цо из хьахьокхаш хилча, хӀана аьлча вай Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, вай массанена хов, Пайхамар эггара хьалха дин кхайкаде волалуча хана 13 шера Макка дин кхайкадаь, цул тӀехьагӀа цу кераста наха ве аьнна из кхоссаш, Даьла пурамца царна Мадинате дӀа а ваха, цига Мадинате ший дин дӀачӀоагӀа а даь, бусалба нах хьадукха а баь, цул тӀехьагӀа 10 шера цу Макка дин кхайкадаь, юха из Макка Мадинате 10 шу а даьккха, юха из Макка юхавеннилга массанена хов. ТӀаккха вай Пайхамар юха Макка чу воагӀача хана, Макка хьайоаккхача хана, Пайхамара духьала зулам леладаь болаш бола нах Пайхамара бӀарг ца байта аьнна, байда дӀабаха хиннаб цхьабараш. Цхьабараш иман дилла тӀабаьхка хиннаб. Иштта цох бӀарг ца байта аьнна дӀабахачарех цаӀ хиннав Абу ЖахӀал ва Ӏикрима. ТӀаккха из ше дӀаваха, къайла ма ваьллинге, цун сесаго тӀаена, вай Пайхамарга иштта пурам дийха, тӀая мегаргья со, йистхила езаш яр со, аьнна, тӀа а йийха, из хьатӀая мегаргья, аьнна. Цу кхалсаго аьлар: «Иштта хьона тӀава юхь йоацаш, Ӏа шийна къинтӀера хьо ца валар кхераш, иштта вада дӀаваха ва из. Нагахьа санна иман дилла, дехке ваьнна, из хьайна тӀавоагӀаре, тӀаэцаргварий из хьай Даьлашта, тӀава мегаргварий из», аьлча, «мегаргва», аьнна, аьлар цо. «ХьатӀавоагӀа, со къинтӀера варгва цунна», аьнна. Цига из хьатӀавалехьа, пайхамара, عليه الصلاة والسلام, ший асхьабашка аьлар: нагахь санна из иман дилла вайна тӀавоагӀе, иман дилла из хьа вайна хьаюкъе воагӀе, вай цунца цхьана дахача заман чухь цкъа цу Акраматага, хьа дас пайхамара ер даьдар, хьа дас пайхамара ер зуламаш даьдар, из Даьлага массанена ховш ма дий, цунна тӀехьа ма толаш, ший да тӀехьаветтарца цхьана цун дог дохо ма делаш. ХӀана? Цу бусалба хана цу ислам хьатӀаэцарца, цу исламо хьалха хинна долаш дола гӀалатлонаш дӀадоахаш да шоана, аьнна, вай пайхамара, عليه الصلاة والسلام, белгалдаьккхар цу Абу ЖахӀал воӀа иман дилла тӀавеча. ТӀаккха уж мо дуккха а вай пайхамарагара вай дувцараш хьатӀакхувш вай доладелча, пайхамара къинтӀера вийна, ший даь-воша вийна волаш вола Хьамзат вийна волаш волча сага вай пайхамара къинтӀера валар а, эггара чӀоагӀа вай пайхамара оагӀув хьаллоацаш, эггара чӀоагӀа пайхамара из везача хана, эггара пайхамара дин дӀадоладенна, цу цунга из хьашт долаш волча хана, цунна эггара чӀоагӀа оагӀув хьаллоацаш волча, цун даь-воша вийнача хана, пайхамара, عليه الصلاة والسلام, из бӀаргаго шийна дийза деце а, пайхамара цунна хӀама ца деш, цо из бусалба хилар бахьан долаш, къинтӀера ваьнна дӀабахав. ТӀаккха тахан цу пайхамара хьа мел дувцаш долча къамаьлах, пайхамарга хьа мел доагӀаш долча хьа мел вайна бӀаргаго, вай вӀаший къинтӀера дола дезалга а, нагахь санна вай дунен чу вӀаший къинтӀера долаш дале, Дала вайна къинтӀера варгволга а. Вайна юкъе долаш долча хӀаманах, нахаца цхьана вай къахетаме хуле, цхьа шога доацаш, къиза доацаш, юхь елаенна долаш, вай пайхамара, عليه الصلاة والسلام, шоай дегӀамаш жожагӀатенах кӀалхардахалаш, сагӀийна хӀама дале, шоай хӀама деце ах хурма яле, нагахь санна из хурма шоашта дӀаялаеце, хозача дешаца цхьана, хоза дош ала шоай вӀаштӀехьа ца доале, шоай бусалба саг шоашта хьатӀавоагӀача хана, велавенна юхьанца цхьана шо цунна духьал долхе, из а оаш цунна сагӀа далар да шоана, аьнна, белгалдаьккха да. ТӀаккха пайхамар ше, عليه الصلاة والسلام, ше мел йоаккхаш йолча заман чухь, иштта нахаца цхьана велавенна волаш, нахаца цхьана къахетаме волаш, даиман нах шийна хьатӀаухаш, дӀакъежна, цо нах къехкаш боацаш, нах удаш боацаш, вай пайхамар даиман нахаца цхьана безаме волаш, къахетаме волаш, къинтӀера волаш, ший даь долаш дола зуламаш, шийна даь долаш дола зуламашта, иштта вай пайхамар хьавенав. ТӀаккха тахан ше мел долча белхашкахьа вай пайхамарагара дика мел долаш дола хӀама, хоза мел йолаш йола оамал, хоза мел долаш дола гӀулакх вай пайхамарагара хьаэца деза вай, хӀана аьлча, кхы цул дикагӀа волаш, кхы цул нийсагӀа волаш, пайхамарал кхы цхьаккха лаьтта букъа тӀа вайна хьавена вац. Из вайна хьабелгалдоаккхаш, пайхамар волча заман чухь, пайхамар волча заман чухь, моллагӀа сага бӀарахьаже, цогӀа назамаш йоахаш, ийрча назамаш йоахаш, саг ийрча воаккхаш, цхьа назамаш язъеш, иш эрсий Ӏаьдала стихотворенеш язъеш, цхьа саг хиннав. Цига кераста наха тӀа а баха, цу пайхамарагара иштта ийрча назамаш Ӏойоахаре, оаха дукха ахча лургдар хьона, аьнна, дийнахьа сарралца пайхамара тӀехьа лелар из, юххера пайхамар чуваха, аьнна, аьттача соцаваьхе Даьла элча, иштта, иштта наха аьннадар сога, хьоца цхьана иман дилла воал со. Дийнахьа сарралца хьона тӀехьа лелача, цхьа гӀалатло долаш дола хӀама хьога ала корадензар сона, аьнна, иштта иман дилла дӀавахав из. Къахетаме волча Дала вӀаший юкъе латташ дола во хӀамаш дӀадаха а, наха къинтӀера довла а, вай зуламаш юкъера дӀадаха а Дала иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.